نامی ہر جا پل یادگار میں، نامی ہر جا۔ تو فیصلہ چی ہے؟ تو پیسرا بیٹنگ کرے یادگار لبنان دیما یا کنا بالنگ؟ کیپٹن، ما پیسرا بیٹنگ کئیں، چیا کہ پچ ءِ کنڈیشن ہمے وڑیں کہ ادا اسکور سک باز بنگا ایں، تقریباً 200، 200 پلس ایزی بنی۔ ما کوشش کئیں کہ ما یادگار دیما 200 یا 190 ٹارگٹ بیت، تاکہ ما یا سائیں مانا ڈیپینڈ کر سکیں۔ کیپٹن، تو ہما ٹیم ءَ گوں اتکگے کہ فرسٹ راؤنڈ ءَ لیب کتا، اگنا تئی ٹیم تو کو چینجز اتکا مرچی؟ نہ کیپٹن، منی ٹیم ءَ تقریباً سے چینجز آں، نبیل ناز، شمیم چیمہ اور عبدالصمد ما اتکگاں اور رحیم، احسان اور دیگر پلیئر ہستے ما ڈراپ کتا۔ مہربانی کیپٹن، گڈ لک۔ نما کیپٹن تو بیڈ لک بیتے، پچ سرا تو ٹاس ہار وارتی، پلین چی ما شہید علی جان آسیا بادا چچو رن سرا بدارا، ٹارگٹ منی واسطہ ایزی بو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من پلین ہمشہ ٹاس ءَ بکتے، پیسرے فیلڈنگ ءَ زیرے۔ ٹاس ما ہار وا، مئے پلین ہمشہ شہید علی جان آسیا بادا 120، 110 ٹارگٹ ءَ بداریں، تو لیب بکتے، نام بکنے۔ مہربانی کیپٹن، ٹاس رزلٹ شہید علی جان آسیا باد۔ پازل مند و پدا جان میں کپتان توے، ہست تو بات ہدم بلو ایسا چان توے، مشہوری جابر، مشہوری یحییٰ، یادگار مند دل و جان میں ارمان توے۔ 90، 180 رن بنائنا۔ شروعاتی برابراتی مڈل آرڈر مکمل فیل تھی، تو مرچی بیٹنگ دارا چیش یادگار لبنانے بالنگ لائن مضبوط اگنا تئی بیٹسمین جلد بازی مظاہرہ کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شما یادگار لبنان جو مبارکباد دیں کہ دومی راؤنڈ لیب کرتے ہو، دومی راؤنڈ واسطے کوالیفائی کو۔ بالکل کیپٹن جی، اب صحیح، میں مڈل آرڈر بالکل فیل کو۔ ما سوچتے گا کہ ما یک نوا یا 200 ٹارگٹ کی دیں۔ بلے 130 ٹارگٹ بخشتا اور مڈل آرڈر بالکل فیل کو، مشتاق کا سلیکٹ کو تھا تو، اور 106 ٹارگٹ ٹیم پچ تقریباً باز مشکل ڈیفنس کرنا کو آنے وقت مارو۔ کیپٹن، تئی ما باز باز منت واریں، تو چا دور آسیا باد آتے میں ٹورنمنٹ ءَ حصہ زورتا، ترا میں ٹورنمنٹ چو لگے، ترا میں تماشائی چو لگتا، ترا میں امپائر چو لگتا؟ اگر انتظامیہ دستا غلطی چیزی بیتا تو مارا گوشت کنے تاکہ ما دیم ٹورنمنٹ ءَ غلطیاں تو دیر بکنے۔ کیپٹن، ہیچ غلطیاں کا مسئلہ، ٹورنمنٹ تو بعد بن گیا ہوا ہے، فائنل جب پہنچ گئے ہیں، اس کو بارہ بج کے۔ مہربانی کیپٹن کی باز باز، چا آسیا باد آتے میں ٹورنمنٹ، ایسا جو نہیں ماں، تو کتنی میں کتنا کیا بہتر کمیٹی بخشا۔ گڈ لک۔ اعجاز غلام، تو دوم راؤنڈ لیب کرتے، سیم راؤنڈ واسطہ کوالیفائی کو، تئی پلین چیا ماں، مچی آسیا باد میں ٹاس ہار وارتا، چچو رن سرا آسیا بادا بدارا ہے، ٹارگٹ منی واسطہ ایزی بی۔ تو سب سر ما مبارکباد دو کہ مچے باز محنت کو بولنگ کا ٹارگٹ پسانے ٹارگٹ ہے تو ما لے ایزی کرتے۔ تو ما چونا ارادہ بیتا کہ ما شروعات کہ میں بس میں دو روچا میں لیب بیتا۔ تو وہ تا بات کرو دینا تو ما خواہش بیتا کہ ما مدنی ٹیم میں ما لیب کرنے، بلے بات کسی میں دو ٹیم نیتکا، وہاں وقت میں دیما بیتا کہ نودز ایک ہائی اسکول، وتابا دی دوئیں نیتکاں۔ ما کمو ڈسٹرب بیتگیں۔ مئے گیشتر اے پچ سرا ارادہ ہمیش کہ ما گیشتر بولنگ سرا محنت کنیں۔ چہ گوستگیں ہشت میچ بیتگاں، 200 رن بنتا، 200 رن چیز بیتا۔ نی ما شوق سرا پریکٹس کنگا، گیشتر بولنگ سرا محنت کنیں۔ کیپٹن، تو سیم راؤنڈ واسطہ کوالیفائی، تو دیم لیب واسطہ ترا خاصے پلان ہستیں یا چہ نہ؟ پلاننگ دیگہ نیست، انشاءاللہ ما انگا مزید بولنگ سرا محنت کنیں، چیا کہ یہ پچ ایک زانگ دیگہ نہیں کہ 200 رن بنگیں، 200 رن پورا بھی۔ مہربانی کیپٹن، باندات کے زبر۔ بلوچستان او نامی ہر جا، نامی ہر جا پل یادگار میں، نامی ہر جا۔